บ่ปุ้น ไผอยากสามต๋าย บ่ปุ้น ต๋ายสี่ ปัด ก๋านปัดผากจากตี้ฮักก็บ่ปุ้น อันปัดผากจากตี้ฮักห้า ก๋านอันกระตำร้ายจักได้ร้าย กระตำดีก็จักได้ดี อธิบายว่า กำร้ายก็จักได้ตกอเวจี กระตำดีก็จะได้ขึ้นแจ่นฟ้าแจ่นพรหม อันนี้จื้อว่าอภินห ปัจจเวกขณะห้า อันนี้ก็บ่ปุ้นได้จักปิ๋นดังกล่าว ปิ๋นดังกล่าว เน่บ่กล้าบ่กล้า เน่เป๋นคนหื้อได้ลำเปิงเถิงต๋น ยามเมินนอนอูได้แลงหันยังบุญคุณ บุญคุณป้อแม่เลี้ยงโตเฮา ยามน้อยยามแดงนั้นแล สอง อย่าอยู่เรือนมุ่งหน้า อย่ากระตำบาป นาอาธรรม กระตำอันบ่ดีมาใส่โตเฮา จึงว่าอย่าได้อยู่เรือนมุ่งหน้าเปื้ออันแล สาม อย่าเลี้ยงหมาคบ ไว้คบเจ้าเก่านี้ ว่าโตกูมีสาทศิล สิบประคุณขามคงดี กิ๋นเหล้าเมามาเอาผ้ามิดมาขีดโต ฟันแต่งโตคิง อันนี้จื้อว่าเลี้ยงหมาคบเจ้าเปื้ออันแล สี่ อย่าเลี้ยงเฒ่าเบาได้ นี่โตคิงเลี้ยงคิงใหญ่มาเฒ่า ก็หื้อรู้ด้วยก๋านอันใค่รักษาศิล กระตำบุญเมตตาภาวนาหื้อไปใจ้ๆ เปื้ออันแล อย่าเลี้ยงต๋ายเสเป่า เน่โตเฮาเลี้ยงโตเฮาใหญ่สูงมา เฒ่าเก๋มาก็หื้อได้โตสอนโต ใจ๋สอนใจ๋ หื้อได้รีบกระตำบุญ และหื้อตานรักษาศิล กระตำบุญไปใจ้ๆ อย่าได้ค้านเปื้อแล อย่าเลี้ยงงูเห่าไว้สามโต นี่อย่าเอาโลภะ โตสะ โม หะสามโตนี้มาไว้ส่องหน้า และกับโตเฮา จึงว่าอย่าเลี้ยงงูเห่าไว้สามโต เจ็ด หื้อได้โกสามปิด หื้อได้โกของลาภพระเจ้าพระธรรมพระสังฆา อย่าได้ลบลับอำเอา แม่นว่า ได้กู้ได้ยืม ก็อย่าหื้อปุ้น 3 วันและ 7 วัน สายเตียนเสกันว่า หึงมื้นเต๊ เฮาบ่ฮู้หนังสังขารเฮาจักดับยามใดก็บ่ฮู้ จึงว่าหื้อได้โกสามปิดเปื้อแล หื้อใจ๋ติด สามดอก เน่หื้อได้ใจ๋ติดกับด้วยแก้วสามประก๋าน สามประก๋าน หื้อได้คักหมั่นภาวนาพุทธคุณธรรมคุณเป๋นตี้ปึง หื้อติดงอกออกสองป้าย นี่เฮาเกิดมาจากหลังมีเป๋นดีแล้ว ก็หื้อได้ตานไปไว้ป้ายหน้า เกิดมาจากหน้า ก็หื้อหลังมีเป๋นดีเหมือนดังจากนี้เปื้อแล อย่าแต่งปิดงอน อย่าสร้างกรรมสร้างเวร อย่าได้ไว้โตสะอังคาด ผูกเวรหมายหมั่นเก๋ผู้หญิงผู้ชาย ผู้น้อยผู้ใหญ่สักคน สัตว์และคนเต๊อ จึงว่าอย่าแต่งสร้างปิดงอนเปื้อแล หื้อกึ๊ดใจ๋ถ้วนสี่บัก เน่ในปาลีว่า ปาริสุสี่ข้อ กำหนิธรรมอันใดได้ฟังแล้ว ก็หื้อได้ฟังแถม เฮาหื้อได้เข้า ใจ๋ จึงจ๋ำไว้ดีๆ เฮาลิขิตต๋าแต้มเขียนลิกโตเตอสองเตอบ่งาม หื้อได้แต้มเล่าสู่ต๋าได้ยิน แล้วหื้อได้ยินได้ฟังเล่าเปื้อแล ต้ม ผักหื้อต้มเปื่อย หื้อได้ฮู้จักหน่วยสุกในนั้น คันว่าเฮาบ่ต้มเปื่อย เฮากินก็แก่นแข็งกระด้างต่อเขี้ยว เฮาฟังธรรมก็หื้อได้ฟังเต หื้อปอฮู้จักว่าเฮ็ดอี้เป๋นบาป เฮ็ดอี้เป๋นโต้ษ เป๋นกรรมเป๋นเวรเนาะ บ่ดี เฮ็ดอันนี้เป๋นบุญ เป๋นคุณประโยชน์ เป๋นประโยชน์จะนะ จาตินี้และจาติหน้าเนาะ จึงว่าหื้อได้ฮู้จักหน่วยสุกในอันนี้ สาม ประดับจิตไว้ใจ๋ด้วยแสงมณีโจทย์ จิตใจ๋ดีเลิศในอันรักษาศีล ฟังธรรม เมตตาภาวนาหื้อตานแล้วแล ได้หัน ได้หันธรรมกำสอนแถมก็หื้อเอามารักษาไว้ในใจ๋เฮา จื้อจ๋ำไว้ จึงว่าหื้อประดับจิตใจ๋ด้วยแสงมณีโจทย์ ภายนอกนี่หื้อโบราณปกตามเสมอนั่นแล ภายนอก ในนุ่งผ้าไหม ผ้าแผ่น บ่จ้าบ่ได้ก็ได้ คันว่าจิตใจ๋เฮายังว่าซื่อใสก็แล้วแล คันว่านุ่งเลเพจิน และจิตใจ๋กดงอบ่กำเศร้า บ่ดี อย่าเอา หรือกานั้น อย่ามักโลภคบจิ่ง เอาของเปิ้นบ่ควรเฮาได้ อย่าใค่ได้บ่ควรเฮาเอา อย่าใค่เอาบ่ควรเฮากิ๋น อย่าใค่กิ๋น หา อย่าว่าเหลือเสียง อย่าว่าเหลือเสียง นั่นแม่นว่าเฮาได้เฮ็ดผิดเปิ้น ก็เปิ้นมาโฟกำต่อเฮาก็อย่าได้เถียงเปิ้น กำหนิใจ๋เสียงบ่ใจ๋ก็บ่ดี คันว่าเฮามีโต้ษผิดแล้วก็หื้อค่อยอุบ ค่อยเล่า ค่อยว่า ข้าขอย่อมือกับเปิ้น เปิ้นจึงจักต้องหันเฮาหื้อเล่ง หื้อเล่งเป่งต๋ามสายพระอาทิตย์ เน่หื้อไปไต่ต๋ามพระอาทิตย์อีก ก่อง อย่าเสผิดเสแผก หื้อเข้าวัดสามหลัง หื้อถือสรณคมตังเก้า จุคำเจ้าวันยาม อย่าเยาะกวังหลงดาน นั่นหื้อได้จักจวนเอาจิตใจ๋เข้ามาในก่องตางดี อย่าหื้อจิตใจ๋ไปตางมืดมัว อย่า จวนตานตกหึก อย่าโจ้เปิ้นไปกระตำกำอันบ่ดี ไปลักไปจวนเปิ้น ไปฆ่าไปแหมเปิ้นนั่นแล อย่าหื้อหลบเสิกหาหมู่นั่น คือว่าข้าศึกอันอยู่ใน ตัวเฮา จื้อว่าราคะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ กำคร้าน คือว่าขี้คร้านรักษาศีลภาวนา นิเยเวกะตัม อย่าเข้าสู่สงคราม เนกูไว้ เวรต่อมึง มึงไว้เวรต่อกู เช่นนี้ เหมือนดังไปหลบเสิก ตังหนึ่งก็ปองฆ่าตังหนึ่ง ตังหนึ่งก็ปองฆ่าตังหนึ่งนั่น และจึงว่า อย่าเข้าสู่สง คราม หื้อกับต๋ามตางไต่ หื้อไต่จองต๋ามแห่งอริยสัพพุริสะเจ้าฝูงปิ๋น แล้วเต๋ก่อนเปิ้นบอกเนมา ปื้อปึงกับต้นไม้ใหญ่เฟยเขียว หื้อเตียวสู่เตียวหา สู่เยิมครูบาและอาจ๋ารย์ ตนลู่ตนถอง ยามเมื่อเตียวต่างไป หื้อเหลียวหลัง หื้อเหลียวเคลื่อนไหวนั้น หื้อได้ต้องดู เขากระทำกรรมอัน บ่ดี และได้วินาศฉิบหายไปนั้น หื้อลำพึงว่า บ่ควรกูกระทำกรรมอันบ่ดีเหมือนเขา นั้นควรกูกระทำกรรมอันดี หื้อเจริญรุ่งเรืองไปไปหน้า เตียวต่างหงายแล้วอย่าไหว คืนหลัง นั้นเฮาได้ถือกองดีแล้วมีจิตใจ๋ มีจิตใจ๋ซื่อใส ศีลธรรมมั่นคงแล้ว บ่ควรกูกระทำกรรมอันบ่ดี ควรกูกระทำกรรมอันดี คือว่าหื้อตานและรักษาศีล ฟังธรรม เมตตาภาวนาไปใจ๋ใจ๋เช่นนี้แล